Манай байхада обоо гээшэ, бурхан гэжэ дуугараатнай алдаг байгаа бшуу. Оо, ямар байгаа гээшэб даа. Манай хүгшэн гэжэ тиишээ Манай аба юушье хэлэдэггүй. Тиигээд хүгшэн мэдэхэдэмнай лиштишээ осон хүн байдаг лэ даа. Иимэ саг байнхай юм даа. Оо, яарай даа, хүгшэн 1874 оной эхилдэг. Эдэл абяа, бурхан гэжэ абяагүй байгаарай. Бурхан гэжэ абяагүй байгаарай гэжэ мүнөө болотор баридаг байна. 80-тай болоһонһоо хойшо бурхан гэжэ юумэн гэжэ ойлгодог болоо юм гү. Бурхан гэжэ таанадууд ха юм даа бэшэ юм, үгы ха юм даа гэжэ. Тиигээд тэрэ урданайшни үбгэд хүгшэд мүнөө манда мэдэхэ аргагүй, юумэ яадаг, хэлэдэггүй байгаа бшуу даа оройдоо. Мэл гансал тэрэ малаа харагты, иигээд ягты гэхээр бэшэ. Юу гэжэ, тиимэ, иимэ удхатай гэжэ оройдоо хэлэдэггүй байгаа. Элдэб бэшын юун үгэнүүдээр хэлэдэггүй байгаа бшуу даа. Иимэ шанга юумэн байһан гээшэб. Даа, наад захань даа хэлэдэг байгаа һэн, дасан хүреэн гэжэ бү ягты гэжэ хэлсээ. Тэрээхэн хүрэтэр тиижэ байгаа гээшэб даа. Тии. Даа, энэ лахаа гэжэ зарим ноёдууднь бюродожо байгаа гээшэб. Бидэ урдаһаа юун суглаанда ошоходоо тэрэ дасан байгаа. Тиихэдэ дасан гээшые үзэхэ байгаа, хараха байгаа, юун гээшэб. Тиихэдэ нэгэ одоо хулгайгаар саашань наашань хажуугаарнь харахадаа зариманиинь хүрэдэг байгаа бшуу. Тиихэдэнь тэндэмнай одоо тэрэ тагнуулшангууд ябажа байдаг байгаа ноёдой. Тиигээд тэрэ саашань маанадшье бюродо дууддаг байгаа бшуу. Юундэ дасан орообта? Яахаа орообта? Иимэ байгаа лэ даа. А мүнөө тэрэ маанадшье бюродо оруулһан ноёдшье өөһэдөө дасан орожо мүргэжэ байдаг ха юм даа. Тэрэнь бидэ гайхахаар һанагдана.